Selamat malam para penonton, selamat datang di Urimessing Stadium. Di malam hari ini kita telah tiba pada putaran yang ketiga. Dan pada partai malam ini akan mempertemukan antara Jaguar FC melawan Black Sinyo. Jaguar FC menurunkan pemain sebagai berikut. Devian dengan nomor punggung 64 yang bertindak sebagai kapten tim. Almendro nomor punggung 20, Asriel nomor punggung 23, Marcelo nomor punggung 27, dan Rio dengan nomor punggung 12. Black Sinyo menurunkan pemain sebagai berikut. Pilihan dengan nomor punggung 6 yang bertindak sebagai kapten tim, Paul nomor punggung 5, Fabio nomor punggung 2, Tukanen nomor punggung 3, Leonel nomor punggung 7, dan Johan dengan nomor punggung 4. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Bukir Resmen Lia dan Pavel. Kami selaku panitia menghimbau kepada para penonton untuk tetap menjaga ketertiban selama pertandingan berlangsung. Dan kepada kedua tim yang akan bertanding, junjung terus sportivitas dan selamat bertanding. Dari Angga bawa lucu nih. Bawa mana? Sini, sini. Bawa mana? Ada mana? Pusat pertama ketemu main apa? Ya? Nyampe balik kita tandang. Kalau lawan ya, kan hilang kering kau paling lawan pasti gol saya ini. Babak kedua, main babak kedua, kita babak kedua, kita bos, mau baik. Agak dah, jadi mana? Kira situ aneh, bagini parang deh. Agak ketahuan deh. Orang ada seri-seri sini. Agak sih ada apa, rusak ya. Ada si seri. Tapi dong balik kira 2-1 buat. Benar. Yang satu lah, merah tuh. Satu kuning. Tapi kalau Angga lawan dong, kita cuma doang, tamat. Iya, berarti nanti mau berapa? Delapan. Sampai di bulan itu. Iya tuh, nah. Suara jauh. Jatuh. Itu jang seng tau. Orang seng tau dia lia apa di atas lagi, nah, ini sekarang kacau semua. Daud. Ini Daud. Kemarin juga nah, kita kan lagi pulang kampung lagi. Pulang kampung. Tapi nda anjing kampung. Ini bermain dengan teman tuh. Teman ini. Kita dia bermain komedi ini tuh. Oh, yang kemarin main ke sini nih? Iya, di sini. Iya. Bermain kemarin di mana tuh? Sini. Ini. Oh iya, Lex. Bukan lah. Iya, tadi. Angga, dia bisa, tadi dia kan arah di mana barang Honda. Maksudnya sini apa? Dia panggil dia tuh. Dia bilang, "Ini, kesini main di apa?" Dikasih kan betul sih. Barang dia paling sasada kayak dia paling Jafar. Kalau di semua lah. Iya sih. Mana sih lagi paling betul. Ya, kasih ya. Nampak dulu. Biarin, udah berapa tahun sudah? Sama. Itu. Satu tanggal. Itu memang susah. Tempe. Dikasih tahu. Kita praktisnya di mana? Kelulusan nih. Nah. Itu. Satpam. Oh, di player. Ini sini nih. Nggak main di Ande, ande. Satu. Kamu tanya lagi, kita. Kalau di apa? Boleh bilang kamu lagi balik sekolah, bodoh. Ini bagus. Dorong kau. Dorong. Tahu, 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 tahu. Minta. Sama. Lawan. Lawan, saya dapat suka tahu. Gara-gara bosan, kan dia bisa dapat skor. Baru dong sih nggak jelas, sudah. Satu-satu juga. Gol pembuka pada pertandingan ini dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 12, Rio dari Jaguar FC. Skor sementara berubah, Jaguar 1, Black Sinyo 0. Ingat dengan berapa pilihan? Kamu kok bisa mana? Gan, bakate, Gan. Gan, bakate, Gan. Kau main di Kau main di sekolah. Bagusnya ini. Ini kapten nih. Gan, dengan bakate, Gan. Oh, dia lagi berarti lagi. Sini. Jang tunggu. Baru pakai Kau udah kasih Pau. Lalu datang di sana. Dia bilang apa, dia itu kena timbal gas. Sakit. Kanan tuh. Yo. Boy, coba beta mau suruh beta main, mau beta suruh beta main. Aku, boy, sementara boy beta main mana? Oh, dia bisa. Gol kedua kembali dicetak oleh Jaguar FC lewat pemain dengan nomor 12, Rio. Skor kembali berubah, Jaguar FC 2, Black Sinyo 0. Dia yang bertanya, dia yang Bangga japin kepala. Iya, istilah. Ai, mana sampe beta pegang, beta sampe beta pegang tadi, dia su mau. Dia su mau? Warta dia, dia pas dulu, dia di kubur, dia bilang, "Di mana sana?" Nah, gua ini, tempat dia, dia angkat dia. Gua pas ketemu masalah ini, gua di sini. Pas cuma di motor, gua tidak angkat lagi. Dia angkat, pukul dia, tangan, pukul dia, dia mana? Hujan. Cuma dia angkat. Apa? Iya, itu dia. Kalau gitu, bagus, kan? Sekarang mau kutabrak gitu. Bola-bola bola pada Tambula. Nanti orang itu cinta. Tenang lah. Mana nih? Kebetulan dong punya ribuan. Oh, sudah cuma ada lagi itu semua. Kebetulan dong. Kayaknya tiga dong, kita. Tadi kenapa masuk? Itu, waktu kita Pilihan cuma orang pilihan. Belakang. Iya, baca tuh. Langsung pada kita lihat. Kita ada jamu nih. Kita ada mau jamu pertama termain nih. Kita kan salah lagi. Tadi kenapa mas? Eh, sana. Aja atau WhatsApp kita tidak dapat fotonya. Dan kita pertama baru kampung tangga kita itu kan tanggal sini. Pesan sini ini itu pas Jangan lupa, Ipang, dong, katong talinga bagus, eh. Ih, Ipang. Ini kan sabar, akang kembali ini. Bisa Balakang. Pang! Masih tidur. Sampai siang. Kita ada tidur mati, tidur gagal. Kita ada rumah Tahan. Selesai. Kita mati nih. Weh, kalau tidak mau kasih bangun, Ipang meninggal talaka. Lalu, Lembong bang kita mana? Bong tuh mana mas? Kayaknya masih ada nih. Mana kayak ya? Jadi saya pas. Nah, kita pas. Jadi saya dapat habis empat bol, itu empat bol. bagaimana sepatu Mirsial itu tuh? Yang Lambaro. Main-main. Abang-abang, abang-abang, dari Ini tuh sama aja bisa inti orang beta nadi. 10, 15, sampai dengan 20. Main-main. Anu, sisi di mana? Saki sini, saki sini, kiri kanan. Mana nih? Karena saya di Kipau. Kita lewat situ lagi. Bisa sekolah. Paling sabaran lah di situ. Abang, dia kalau siang mau udah kampung nih, bisa antar sini. Aku harus juga kita balik. Dijual sama kita. Gimana menurutmu? Balik ke Kardi. Kardi. Oh, yang dia punya sih. Kardi, ya? Kardi, Kardi. Ah, iya. Yang bisa dipukul, iya. Nah, dia yang jual pergi, iya, dia orang Padang, orang Padang kan, dia pas dia balik, dia pas shop. Lain aku kacili dia. Tangga kaki. Pasar dia, kalau di mana, Pak, dia, kacili, kacili. Kacili, kan? Dia barang apa? Dia datang berapa? Dua lima. 250 nih. Coba datang deh. Tapi kita kabur aku. Malam mau gitu. Baju tabakan. Jadi lai. Goyang. Baju yang di sini akang baku tatempo to, bukan tabata. Tabata tu jalan sa ikut nama, apa nama sa? Iya, kan jalan kan di sabla dalam baju. Jalan sabla dalam. Warna apa? Kalau main agak, kalau sudah baris, iya, baju. Iya, kalau bagus. Hei. Baru tahu, dari kawin. Dua. Naik, naik. Costa Rica. Iya apa? Iya apa? Iya bang. Memang siapa? Barang kau seng tau, saya ada main. Sita, beta kasih tanya, bicara beta tu. Angga. Iya dong, sih, baru kali, Angga. Karena hitung naik angka, semuanya. Karena hitung kan ada Messi, anu, sudah, anu, baru dua kali. Belum. Oh iya. Agak nama ada, Kak? Ceng, ceng, ceng. Camat. Cuma nggak siapa. Oh, iya. Si final camat sama raga. Eh. Si masih final, kata setang juara. Si final, kata setang juara. Sudah kata main berikut ya, main? Seng tau main berikut, kita main. Tenang aja. Jadi si tidak suka deh. Papi paling muka. Papi paling bongkar-bongkar, papi. Kenapa main? Papi paling bongkar.